जय सेवा, नन्ना मंगम विश्रामराव, मतड़ीगूड़ा, उटनूर, आदिलाबाद जिल्ला। एमए, एमफिल, पीएचडी स्कॉलर, एंथ्रोपोलॉजी, कोया पुनेम प्रधान कार्यदर्शी, गोंडी साहित्य वेदिका, कुसड़ीगुट्टा, उटनूर, आदिलाबाद जिल्ला। नेंडु मावा कोया संस्कृति तगा कोया उंदी विंताइना आचारम मंता। अद बतलितेके दिवाड़ीता टाइम नगा दाड़ी तेंडवाल इनवालु तोलेताल वासेर मंता। ते अदु बहान कींतेर इनवालु इगे हैमंडार्फ पुस्तकम लिहि कीतोर। अदु बगा जरगता इतेके मारलावही तगा, प्रोफेसर हैमंडार्फ असके रिसर्च फील्ड नगा मारलावही विजिट कीनेके अगा अद तोले बतल बतल नोट कीतोर, अव विषयालकु नना वेहचेर मंतोन। चुडुर कांडी आई, डौका आई, बोर गिर आई, दाड़िंग तेंडवाल इतेके कड़कोंडांग अनि तलदांग केलकु दाड़िंग मीसलकुनु मंगलिन तोड़सो इंके बगाइते दिवाड़िंग, आकड़िंग बगाइते मनांतंगो, आकड़ी बगाइते तेंडांतेर, अद नाटे बगटुर्गी मंदनीर दाड़िंग तेंडवाकने बोरैते मत्तेर, ऊरु समदिर अगा सोंजी उंदी दिवस मनांता, आ दिवस नेटी ओरो मंगलिन केयीसीसी समदिरकुनु इन लाइन ते उपसीसी, मंगली बतल कींतेर इतेके तनवा अगा एर इरवाल बदैते मनंतयो पात्र, तानगा एर निहची सोनेता मुद्दा तानगा इरांतेर इतप। सोनेता मुद्दा इर्सी वरन वरनु तलदांग केल तेंडवालु, कड़कोंडांगु, दाड़ी मीसलकु तेंडवाल कींतोर। आहने मल्ला ऊरु बोरैते दाड़ी तेंडवाली कांडीर आई डौका आई बोरैते मंतेरो, ऊरु बतल कींतेर इतेके कोतांग इरांतेर इतप। अद ऊरु मंगलिन कोतांग इर्सी मल्ला अव दाड़िंग अनि अवकु तेंडता अवकुनु सेलाड़ मियाकु बतल कींतंग इतेके ओटिते अव येतंतांग। बवैते दाड़िन येतंतंगो मावा सेलाड़ मियाकु अवकुनु कपड़िंग आई बतल गिर आई अवकुनु कलीवाल काई देनवाल मनंता। अहने अव समदी आत पजा ओर मंगलिलकु अदु बचोर आंतयो ओना दाड़िन तेंडन लासी अद अचोर कोतांग इंके असके मारलावहित रुपये इतेके 5 रुपया मत्ता गिरे, बति इनके उंदी 40, 50 रुपया अहन मंता। ते नुमट गिरे चुडुर मनेके मावांग गिरे कड़कोंडांग तेंडतेर मतड़ीगूड़ा तगा, असके तोले नुमट मूडो क्लास मत्तम। असके चुडुर मनेके मावांग गिरे कड़कोंडांग आई इवु तला गिरे, तलदांग केल्क गिरे तेंडतेरु। आहने इद आचारम इनवालु असल बारी वाता इनवालु अगा हैमंडार्फ बतल वेहतोर इतेके बोरैते इवु दाड़िंग तेंडुर ऊरु, ऊरकु एक्चुअल गा उंदी युक्त वयसु गिरे वातपु आयो बेरे, अर्हता आयो बेरे असल। एक्चुअल गा मर्मिंग गिरे आइले ऊरकु अर्हता सेले। आने पेरसा पेन दगा सोंजी अगा काल कर्लेन आई सेलते निवोदु तिंदले आई सेलते बवे पेनक नगा मत्ते गिरा अगा कालकु वीरांग कालकुन गिरे नोरवाल अवकाशम मनो बेरे। इच्चोर डगुरु पवित्र मंता मावा कोया संस्कृति दगा। ते ओकवेला मर्मिंग आत पजा गिरे तेंडांतेर, बती एक्चुअल नियम बतल मंता इतेके मर्मिंग आयवा मोदले इव समदी कियाना, दाड़िन तेंडवालु। आने पेरसा पेन दगा आई, बगा गिर पेन नेकि तगा वीरकुनु मान मनो इनवालु वेडिलकु वेहता इदु हैमंडार्फ नगा वेहतेरु। आहने अव समदी कार्यक्रम आत पजा जेवनु समदीर नाटनुर आई बोर गिर वेरतलीर बोर गिर मंदनीर अदु जेवन कार्यक्रम कीसी ओर मंगलिनकु बते कलिवाल मतेके कलियांतरु। अनि अद आत पजा सोनेता मुद्दा गिरे बोन गटाल येतंतुरु मंगली ओन गिरे, ओनके अदु सींतुरु। ओकवेला ओनगा मतेके अदे इरंतुरु, सेलवेतेके तनगा सेलवेके बोरैते यजमानी मंतुरु, ओना सोनेता मुद्दा ततुरु, ओन ओन रिटर्न सींतुरु। इदु मावा कोया संस्कृति दगा वेल्ले चोकोटना आचार, पवित्र मंता, मावा लेकी मंता। जय सेवा।